Kidi wun nyi mia? Pwøj wa mø Jwøk odhwang ba mi gøn. Kidi wø medø ki wø dwøg wø di cyäng be nywag ki wun. Pwøj wa mø Jwøk odhwang ba mi gøn. Wø jwan dwøg di cyäng be nywag, ngø wø kööb kedi bede ba cyäng Jwøk di rwöm iye, ki cyäng møgø ni. De pwøj wa mø Jwøk odhwang ba mi gøn ki pa da jam ma bi mal. Mi cøg ki wakø yï dhuk ki cyäng Jwøk. Ama Jwøk, Jwøk en a kwai. En a kwai, waca luk. Waca luk. Waca luk. Mene ba døj me Jwøk, pidh wø medø ken wø dwøg wøn, ba olud i cyäng. Wø jwan dwøg, wø jwan dwøg. Di døj me Jwøk thyew ba ken, jam møg-a kwøb ji gøn, wø dwag kar wa pødh abøl gen ki gen. E bong gi piny mø ngudi ye, ki pa en a kwai, waca luk. O møgø ni møg-a köbb ki wøn, bene møg-a kømmi ji wøn. Di cyäng wa ka yethi gwed Edhra, gwed 7. Ki cyäng Jwøk møn-a pödh, wa cunga yethi gwed Edhra, gwed 6. O mene be ba cög akud tyel mal. Akun a kwøng døg e ji pödh, akun a ling cwag Jwøk, ki dhøg räth møn-a ke wïj kwøm a kööb ken. Ji møg-a dwa døg, run 70 me tung. Ji møg-a døg piny gen, ge døg. Kiri akud tyel mal, dø rang keth ma bere nut, ma rwöm ki gen, ge dhwöth ki mede pëth ken ki ka ji pödh, de ge be ki tøg ki ji pödh ki run 70. O ki nya wäth gen ji pödh, o rang, møn-a yud ge kunni ni, ba ji møg-a lunyi dhwöth ji pödh ka be ki tøg. Kwø gyër adöt, adöt ki gïni run 12, gïri ka tïngi Jwøk mal. Ki jø töng aryew, møg-a dwög ki kali yïn thyew, ki be o gi padi jak, jak ko kwër dwøng. Kena ki pøngø, a dwög kena Jwøk ji pödh, ba ki kwø gyër, ge cøg gen mød ki kengi Jwøk, o pö myër gen kïdhi ki ba gër, o gø pe ki piny ki ji pödh mi gen. Dene wa ka i ryew akud, ryew akud, o yudi thyew, ki bøli Jwøk ken løg Jwøk kööb ka yïn ki ba akyel kala ryew akud men odøg. Ryew timi ki dïngø, ryew timi ki dïngø. O meni bene ci bede ba ceg lwöb mi Edhra kire. Ki pa gwed 1 kidi gwed 6, meni köbari jak Zerubabel, ki okwere dwøng Joshua. Ki pe gen ba kwai gen a bege ba pëji møg-a tyel mal. Edhra en a ba ryew pëji mi ryew akud men-a døg. O kam gwed møg Edhra, gwed 6 ki gwed 7, da run 10 ki kam gen, mene ni a ba wany Esther. Wany Esther. O rang a lunyi cwöb thyew ki pa ji møg-a døng cen. Wa nen Jwøk a lunyi kwøb ki Edhra. Ken ryew akud lunyi Jwøk ki kwai. Bene keny ni thyew a lunyi dhwöth. Mene cø yudi ken ka døgi ji wany. Ken kam gwed 6 ki gwed 7 møg Edhra, be nya kam ni a di gwed Esther. Yeah. A di gwed Esther, o yudi ken angø cwöb, keny-a kedhi Esther wïj kwøm. Angø cam di gwøg ki ber ji møg gen ki ji pödh mene ni, a di bene wek ryew akud ki døg gen. Do rang-a cwöb ki ber Ezra ki kwai mi gøn. A bere ban ki orag mi akud me tyel mal, yøl akud men-a kwai i Zerubabel. O dag akud bene men-a kwai i Nehemiah. O jamni ge nywag wøn ki pa, o tek per gen yudi yi ka timri, ki pa run møg-a kwøb Jwøk. O møgani thyew na wë gwøn ken o be ken bong cyäng Jwøk, o bong cyäng men o baj yi wøn, wø ca nywag, pe ken cyäng Jwøk, o cag wø dwøg, cyäng gwøg mani møg-a gwøg wøn ki dwe men-a pödh, wa a di cyäng, ba cyäng gwøg bïkyel. A nywag yi wøn, a tek per møgani ba ken, Jwøk dwa ken o cwag gøn lïngi ji mø gøn, ki pa ri ki timi yi gen, ki pa run ki bun men-a døng, wø pa yi piny, ki løg ri ba timi yi. Møgani thyew pa ri yan ken, keny-a köbb No yi Jwøk, ken o cäg ki gyër yi nam en dwøng ki da købb no bï. No pek piny, ji be gø köbbi gø yedhe cyäng. De en thyew be timi yi gøn ki pa gwøg men-a köbbi Jwøk, men-a wøng ken, men nywag wø ki pa ka be wø bi nyu rwöm cen wøn thyew, wø ki ri wøn, wø dwa timi ri wøn, be ki da jam ma ber ken cadh yi wøn. A da jam ma gøg yi wøn, wø da timi ri ko pa wø ba dwa thyew ko wø pa yi piny. De mi wø pa wø ko bun ki pe yø, kene timi ri, cen ri da jam ma wø cwöb ki bøli, yi dwa timi ri ko kwø døg yi piny. O yi dwa døg thyew, ki ji yi, ki bene bøl keny ni ki beri, yi ba ci ki cir, yi kudi di yin ki pa kwø døg. Timi rø mene bene gene be ko cadh yi wøn. Nyi be ken cyäng nywäg, nyi wël yi wøn, kipa ki dye wa dwa nywäg, mø ko wa Jwøk wa dwa nywäg ki ji Cøl. Keløg e pwöny ør gwed, e ji pwöny men-a ka lwøg ki ji wänyi yøl, kwøb tyel gwed, mø ko kere kwø dwöög e ji pödh. Keløg oyudi ki cyäng Jwøk mø nyi nywäg yöb köbbe tyel gwed, mø köbbe Jwøk e cwöl e ji mø gøn, ki dwöög en kör gøn, dwöög en e piny gen, you know, ki ji mer mi, ki ji yuu mi, ba ji piny mi. Bene møg ni thyew, cyäng weng ji wel, ken gwøg ku bäj ki nywäg. Ki kal ki cam Jwøk, wëj tau. Kipa tim røw ba gin me per gø teg. Tim røw ba gin me per gø teg car. Wøn kiri wøn wa tim ri wøn, di wøn thyew wøn nywäg gøn kipa. Ba dak ri Jwøk dwøg dhøg me ken. Wun ba wu köbbi yan. Ken gwøg gwøg. Di men-a köbbi en Ezekiel. Ken ngan-a köbbi. Kinni okeb ba köbbi ji, kinni a gi piny me bï, wun ogwøg yi gøn. Amen, aban. De keløg wø köbbi, ma köbbi Jwøk, köbbi wun. Keløg yuu bäny, yuu jaggi pem. Men-a ba møgí, dhøg me ki oköbbi kì bong dha ma köbbi yïn, men-a ba møgí, kinni opa yi piny, yi jammì okebbi cwöb. De wøn thyew, wa dwa tim ri wøn, o ba møg-a nyodhi Jwøk ken. No a be tim ri gøn. Oköbbi ki ji, ken kødh obën, orang obën, de en tim ri gøn, No baj yi gøn. O cyäng ni yeth keny-a bënn en, a kedh gen ka nywøl gøn. Kipa ya e bënn gin olïng. Me thyew ba gin per gø teg, ka köbbi Jwøk ki yïn, tim ri, tim ri. Run ki bun men-a døng bøl en, ba dwäd manøg. Ba dwäd 18. Ki run 70, di tum gen. Do yïn ø, yi tim yi kì dïngø, yi pa kwøb ki nyi bënn keny ni. O yuu yudi dïngø thyew kinni yï nge yi akud tyel mal, yi møg-a rum yi wø nywäg. A yï nge yi ryew akud men kì dha be nywäg gen. A yï nge dag akud, o dag akud wø nywäg ri gøn kì run men-a pödh, a yøl akud men-a kwayi yi Nehemiah, a yøl gwed Nehemiah ge bënn. Pwøj-a mø Jwøk dhøøm ni ko yue ka thil ni ko, o ba gøn wa ka dha yi wur me lwøg wa yi nywäg, ki pwøj-a tya. Meni ba ngiji, ba nyudhi mi tim røw. Ngany wa keni cyäng men thyew ba cyäng mi ywöm ki yiji. Amen. Ki yiji kaja bed ka ban ka ta kanu. Bøl keny-a köbbi wa en ki pödhe. Ji mi ying keny bøg bøgøn. Amen. Keny bøg bøgøn. Be ba cyäng gø ka bi kyel. Amen. Tim røw, ni mi keny-a kwøbbi kinni, dhanhø men-a bëëde köbbi, kipe kwøbbi kinni da kødh me bï, da piny me mudø jwøk. A bëëde da gïj me gøggi gen thyew. Amen. Da gïj me gøggi gen, gïn-a gøggi gen bëëde ba ngø. Köbbi gari ye. Amen. O köbbi gø, o gwøg men-a ka köbbi ni gø, ki be meni ba tim røw. Meni ba tim røw. De døj wa kedh wa yije, yije be cam kere ki cam men-a tyeli jwøk ki ber cam men. Amen. De wøy wøn lwøg wita wiye. Ki wur, mø kali nyi miye. O ba ngøn wa kedh wa yije wany. Ka log rume ki pedhe, odwøg wa kun ti wiye, bong gin men odhalwa. Ang'o cugu dhalwa, wen kire, en a cwäj mar ki piny ki jama yeng rij kön. E dwøg wa pedhe, ki rume yi dwøge. Jam ben gø nong yie kumbe. Ayugi rume ni pere ben udo kun mini wiye. Onge no tali wayo ma jam ben kale yie be. Ayugi rume ni pere ben udo kun mini yie. Onge no tali wayo ma jam ben kale yie be. Tege me bum, tege me kadhi komela. Lwøng me bum, lwøng me kadhi komela. Iluru mani pele ben, udoy kun mini wiye. Amen. Wø wi wøn, yï ba pwøj ki pa diceng, yï ba pwøj ki pa døj mi wø, yï ba pwøj ki pa lwøng men nyi mudi yï, yï ba pwøj ki pa kanyakal wita wi diceng ni. Pe ki cam men a rum yï pyel ki bere nywøl yï wuö, ki pa ta wø ca thok moj wøn, mi kanya wegi wøn wuö, kude cäng men wø kadhi yï wøn, kude gi men wø ngodi yï wøn wuö, du wø køb ceth mi kanya køb wøn, ki pa kwø tim røw, ki pa kwø tyeny, ki pa kwø tyeng, ki pa kwø tim wuö. Ki pa cäng ni gø bënn, cäng ni gø bënn, dwäd 18 møg-a døngø bøl wøn, run 70 ge tum gïn wuö, ki pa kut yï gø tim yij gøn. Mal-a kut wuö, o gø be thyew, e da run me ngeny, men okäl e gwøg, men okäl ge ba gwøg wuö, men-a cwög ki ber Zerubabel. Ki Joshua wuö, ken pëj yï mø tyel mal ma kwøng dhwödh, ken gø døg yi piny mi gen. Da kut tyel mal wuö, ken ge rum yï cam, ge thödh yïn, ge nyudhi yïn wuö, ken ri gø tim ki dïngø, ri gø tim ki dïngø, ki pa kwø døg, wøn en, wø ka ri ryew kut wuö, ken ri gø tim ki dïngø, pa kwø ken jø bënn bøl keny wuö, kude run ma ngeny, møg-a kadh, yi ka ma kut tyel mal, ki ryew kut, ki dag kut wuö. Yï yug køb ki ji cøl kej di ge bënn ki kömi la piny ni. Yï yug køb ki gen, ngan-a yie di yïth me lïng wuö, ken møg-a gø lïng yij gøn. Møg-a gø yie yij gøn wuö. Ki pa yï køb ki ji wänyi, ki pa ken bong wang ma lïth, bong yïth ma lïng, bong pyëw ma yod, angø a dwaddi yï, angø dha cwinyi, ki bere ji møgí. Dene ni köbbi ji cøl, kene lïng gen cwaggi, dwöög gen kööri, o ol men-a kööl gen, a ceth gen käj me bän, a be ge taay, a twal gen wuö, gen ke lïng ge cwaggi, yï cunga gen, yï cunga gen, ken ge dwöög gen yij piny mi gen, o thödhi ki ywööm, o keth ge be ger yij piny mi gen, o medi pëëth, o medi pyëw ki ywööm, men-a tyëri pyëth gen wuö, ken o yod gen kej piny mi gen, o yod gen kej nam gen, o yod gen kej myër gen wuö, kala ji mø gen, ki ko døga kej piny, Wur lwal mi Sudan wuö. Di gø døga yij piny cøl ceth. Ki ko wudhi twal kedi, ki ko bege taay kedi, di dwa ko nywøl ge dwöög gen kööri. Wiy møgí lïng gen, wiy møgí yie gen. Ken ma yïn mø kwøb, yïn mø kwøb ceth. Kway wøn, døm wøn, ki ji nywag di cäng tene ni wuö. Ka nywag wøn. Wuö nywag. A wiy tum, wur lwal. A yøl cög piny, mi wïj piny de wøn en, kej lam apath. Ni mi keny-a kääl wøn be lïng wuö, be pwöny. Ki pwe ken a kömi gø köt, ji møg-a rumø ke bøl wøn, akwäy wuö, ken yï pwönyi wøn thyew. O møg-a dïd wøn, møg-a nyudhi wøn, ken ge luny wø dwøg thyew. Møg-a dwøg wøn nywøli, ayøl ji cøl møg-a bër gøn acwöl wøn. Møg-a bër gøn areb wøn wuö, ken wöni okal yï wøn. Wöni onywag yï wøn, owi car mi, omëngi kal ji cøl. Yidh akal gen, yidh apyëdh gen wuö, yï yod gen, kïn jwøk yï. Yï da teg, yï da lwøng kì kömi jammì bënn. Wøg-a dwöög wë yï, kì yöm wë yï. Bong kì piny, men odhal wøn, men odhal wøn kì kömi lab piny ni. Kwør lab wøn, kwør rum wøn, ka wë nywøli møg-a bï wïj tøw ka wøn kyel di cyäng wuö, wë kì cyäng wøn kì cyäng amet, men a wë kì wøn, wë kì dhudh mak wïj tøw, wë kì yïa, møg-a ba gwøg, møg-a kwøbbi gen, kì dhudh ba gwøg, kì bër ri gen, bër kwøb tim røw, men a kömi yï wuö. Kì nying Yesu Kristo. Amen. Amen, amen, amen. Pwøj wa mø Jwøk, odhøng ma mi gøn. Odhøng ma mi gøn. Kidh wa med acar, kidh wa med, kipa wa dwøg wøn wita wiye, di cäng tene ni, cäng wa bïkyel, ki byël thïn, cäng dwøy 11, ki run 2000. 12. Di cäng dwøy 12, di cäng dwøy 12. Mene cäng, mene nin ma ko ponga kede cäng mo de ge gø. Cäng dwøy 12, ki run 2025. Dum. Ba pwøj. Ba gïn mø de per gø teg, aköbbi ni kwøb tim røw, ki die ba kwøb tim røw, ki kwøb lïngi cwag Jwøk, ba kwøb lïngi cwag Jwøk ki die. Di mi aköbbi, nin ga ba ngwöt, kipa wädhi mene ni, be ken bong gøn, mø rum kidh dwad møg-a pödh, ken wø bï be wädhi mene ni. De jammì møg-a nen, ke ga kewar gen, wø nywag wøn ka be wun ke yij wany, kipa teg per møgani thyew ka köbbi Jwøk ke kwøb tim røw. Wø nu nen ki kwan cäng 40, wi gi nut. Ya be yeng kedi wøg. Jacob, ki wø ca keth. Ba mede pyëw kipa cäng møgani thyew, ba cäng møg-a be ken wa pwøj Jwøk kipa rebe. Ka gø gen ki run. Omini ceth nywødh-a löggi Jwøk ka kwäjja kì Jwøk ya rwadh-a mi gø di yïe kì jammì bënn gø cugg kì Jwøk, kì jammì bënn ceth gø cugg kì Jwøk. De teg per a kwøb lïngi cwag Jwøk kì gwøg wa kwøbbi Jwøk. Pïr ka dhödha mal ka køya, løg i rumba dïngø, løg wøng thyew cïb pyëw yi Jwøk, kipa kwøb wäth mene ni, i ka løg Jwøk köbbi wa ca keth. Wa ca keth. Mene wøng ken wø kyëw, di cäng ni ki kwan cäng 18. E wø ca kyew bong yum, ka dhudh omal e mwøl e kwan cäng 6. Wø nu wang keny ni, wø lang ri cäng wø nen, lang wø ca kyew. Kare bï ki kwan cäng mø ba mø gwøg, mene wøng ken pïr ka dhudh omal e kwan cäng 6 e mwøl. Ka wa wang keny ni kwan cäng 2 kì bör, mi cäng, kì di cäng, mi cäng akyeli. Wø bï wø nen ceth ki kwan cäng 40. 40 ka akyel, a 42. Kipa kwøb møg-a kwøbbi Jwøk o kidi e wiye muuj ki lwøng, muuj ki teg ken wa ki wa di cäng ki wär gøn. Gïn ka wang keny ni mene ba cög piny, mi piny English mene de wøn, men ba pac meg ma ban, ka ba kany mø ka di nam omel. De mene be ba ge piny per gø teg, o gïn døj thyew kany-a wang keny ni, Jwøk-a nyudh ki die ki kwøb tim røw, pa jam nyi cwöb ki mene thyew ya røm a kwøb, ya bay møg nyi bï ki pödhe. O keny nyi bënn a bay møg nyi cedhi run møg nyi bënn yi gøn. Ki ji nyi tim ki dïngø. Ba ki piny ma kwøb ngwa lidhi, a men ba ka ki ma bär car. Kipa ma pan ni cäg ki nam. O mene nyudh thyew ki pödhe, wa bëëd a wij nam, wa bëëd a wij kir. O ji mø okebbi gyär, keny okebbi gyär, i gø tim ki dïngø, yøl a bødhi gyär, a nyi cwøl ge ba engineer. Kipa magi me akwøb ba ken, bø tyëng engineer ca nen ki die ki kany ni. E bødhi gyär mani ge tim ki dïngø, kipa ngänyi ge cäg ki nam. O keny nyi mul a pï wøg. Keny nyi bënn yi bay. Keny nyi bënn yi atun, i ge tim ki dïngø, kipa kwøb bënn gen ki wij tung nam, gen wij tung nam, wij cäg ki nam. Ba ge pï ma per gø teg car. De døøj othyew, ani mi aköbbi Jwøk ki nø ki timri kødh obï. Nø be ca köbbi ji, owa nu wadwa ceth. Owa rum ya da, wa ca muj ki ngäj, ken wøk oyït ki wun ki cäng Jwøk men ni, wøk oyït, wøk onywa ki cäng møgø ni. Ya da kadh wa ceth kipa da jammì gi, onini ge ngudi ji gen. De wa mi yie thyew, ken mø aköbbi Jwøk wa nywag wa, mø aköbbi Jwøk wa nywag yie. Obene møgø ni wë gwøn ken o wø bï wøn i cäng gwøg abïkyel, di cäng teni. Ke yi piny mø ke meg, kipa wod ca podh bøl gøn, oba teg peri ki Jwøk. Adwar gøn thyew ken o ri timin, yi ko yït, gïn ko cwöb e jam. Yi ca ko tam, yi ca ki yïng, yi ca ki podh e winy. De bøl keny ni, bene keny ni timri kipa dwad møg-a run ki bur me adøng ka bøle, go jwan thum. Run ki bur rum yi tyek, e kwøb tim røw kipa run 70 ki nyo ben gen. Run 70 ki nyo ben gen. O ka kedh-a yi ji wany. Yøl wany Ezra, wa köbb ki wany ni ben ba wany Ezra. Ngäny wa ki mal gwed, gwed 1 ki di gwed 6. Ge köbb-a yie akut mi tyel mal, e kwayi men-a ban, yøl kwayi men-a cwøl-a Zerubbabel, ki Joshua, yøl kweri dwøng, ki jak, ki kam møgø ni thyew, wa nywag ken, ken yïddi ki yöö i kam gwed, ka nga be wan wudhi gwed 5 ki gwed 6 møg Ezra, ken ke yi ji wany Agai, ki wany Zekaria, kipa beri jø tø møg-a ting mal Jwøk wang ni, møg-a kuny adøm akut tyel mal. Ki cïj. Ane waka i ryew akut. De kam ni thyew, ayøl kam gwed 6 ki gwed 7, wany Esther thyew. Ying nya kam ni, o mene ba gini runi 10. Ke kam ni, aköb keri mal akut, ki ryew akut, ki døg ryew akut. O mene ke løg Jwøk köbbi yïn kin yung yi ryew akut. Ryew timi ki dïngø. Møg-a yudin a cub ki ber akut tyel mal. Ka kedh-a yi ji wany. O yi akut tyel mal ka tim gere gen ane ke løg yi ba ryew akut. Ryew timi ki dïngø, kipa ke nyo bene bøl keny ni. Wa ba da yït ki run me ngeny ka mal akut ki ryew akut kipa piny da jammì gï ma dwa gwøg. Da bödhi gyer ma dwa ting mal Jwøk mø ke be gyer. Acwøl-a engineer. Wari col ki nywøl acøl mø ke barang ki beri ge ba bødh. Ligi ba engineer mi jammì nyi tol ayøl chemical. Ka ligi ba engineer mi environmental ayøl civil engineer. Ji møg-a nyi gyer, a kunyi piny, wed møg-a nyi kal piny, jammì nyi gøg, jammì akara, jammì akyel, jammì nyi gøg i bødh gyer. Keløg yï ba engineer, men-a ba mi gyer, a gø ki ya kadhi, a ba kubri, møg-a gyer ki ud bar. Yu ni yu acwøl ri, ki yï ba bødh. Yï ba bødh. Gyer piny men ni, dwa bødh gyer, møg-a ba wad pödh, ki nywøl pödh. Keny ni keny de yïn, ángø adidin, ori timi ki dïngø, a jammì ngø nenin kinni anud ki ji pinye, adwa cingi, adwa didi mi, adwa gwedi. O ángø anen agwöd ki ji pinye, a yïn kun de yïn anen, o cug yï kwany, o kidhi ba gwøg ki ji pinye, ki pa bödhi gyer møg ni thyew, per ge tek ki jwøk, ki pa ba gero ke ba gyer yi ji pödh. Keløg yï ba jag, yu gïn ni gïn a jag yï, keløg yï jag-a akudi 10, yï jag-a wij pa, yï jag-a jur ben, yï jag-a kal. I timi ki dïngø ki pa kwø jag, ki pa yuu mi pödh thyew nyi kali ngan-a wij kwøm. Dha men-a acïb wij kwøm yi jwøk. Ka neni ken jwøk na ba jag mi, ori tibi cingøn. O yï ji ki ji møg-a kääl cingi yi en yi jwøk. Ge ba ji jwøk, o ba yïn ba jag ki ber gen, ji ge ojag gïn ki dïngø, e ji jwøk, ji pödh, ji piny. Ji ojag ki dïngø, o piny ojag ki dïngø thyew. Ángø anenin e yï ba jag ki pödh. Adwa tim, adwa pwönyi ji møgi. Adwa kal, adwa nyudh ji kidi ji go beda dïngø, kong ge jagi yï gi nyudhi ki yuu. Ki pa ngan-a yuu mi ji thyew, wonga ken ngan-a ba jag, ngan-a ma peji, ji kwayi ki dïngø. Keløg yï ba dha ma rum røny, yï ba okwer. Ji jwøk, ji gi jwøk, ge kwayi ki dïngø, ge cami ki dïngø, ge nyudhi ki dïngø, ge tyenyi yi gen, ki pa ki nyo bene bøl keny ni, yïn a dha mi jwøk. Yïdhi ba kinni yï ki pa møg-a kømmi jwøk. O ji ge mïdhi kì døøj. Keløg yïn akim. Ángø a nenni na gwöd kì ji pinye? Keløg a wudi yen, keløg a yen, keløg a jamm-a göög kì ød yath, keløg a ji møg-a göög kì ød yath, a ba dumi møg akim. Ani ri timi kì dïngø, kì ber ji møgani thyew, kì pa wudi yen, kì göög kì ba gera dïngø, ángø dwaddi o podh ni pon di yïn, ángø nud akim ge beda dïngø kì pon di yïn, ángø ji turi dïngø kì pon di yïn, wudi yen ge ogera dïngø pon di yïn, wan a møgani ge lunyi cïb yeth rumi, ge cwäji ni bøy men okidhin, kì okidhi yij pinye, oka ba beda dïngø. Na men meni keløg yï ba jalø pwöny. Keløg yï pwöny a ød jwøk, keløg yï pwöny a ød gwed, keløg yï pwöny a othønh, keløg yï pwöny a tyëng døng, keløg yï pwöny a jam, yu ni yu apwöny yï, gïn ni gïn apwöny yï thyew, kì pa da pwöny mi gwed, da pwöny mi rang, da pwöny mi science pa ngø kudi ya, da pwöny mi kwan, gïn ni gïn a cïb cege kì yï ba nyal pwöny, a nyal dha pwöny meneni. Ángø okidhi ba pwöny? Wudi gwed me beda dïngø, a dwaddi kì gø ger kì ji pinye? E pon di yïn, wudi gwed ge beda dïngø, othønh ge mïdha dïngø kì ød gwed, kì pon di yïn anen. O jammi ni gø kali dïngø kì yi podhe, kì ød gwed møgani cø be ge nud kì ji podhe. O be ba ød gwed, møg-a be ken bong tyëng kal me cut kì nø othønh møgani ke ød gwed. O be ød gwed, møg-a be kì ba ød gwed kì nø tyëng kal ge dwa col ge be nyøl kì ød gwed. A ød gwed me beda dïngø, ore timi dïngø thyew kì di nywag kì pon di yïn anen, kì nøg a dhuk meg, kì jø pwöny møg-a yij podhe men obe ken yï dwa wad podh meg, kì dha men oke ba gwed, oke ba dïdø kuni, wudøg odwög yij podh, kì jamm-a dïdø yug akal yugøn, yï nywag thyew kì podh ni, yïn a jalø pwöny. Ba jammì megi car, e kwø tim rø ka köbbe kì ri gen kì pa gyëdh møg-a wëggi wa jwøk wa bënn, ba gyëdh mø ban. De gyëdh møgani, kare ba gen, bong gi piny men otyamwa. Kì pa waca be wateggi kì wodhi tum bënn. De ba jammì ni thyew ka köbbe jwøk yïn kinni timmi ri, keløg yïn a kud cøl mal, di dyër akud, acän akud, dag akud, yï otimi kì dïngø, kì bøl keny ni meneni, kì run kì bud men-a døng kì bøli. O løg yï ba mal akud, bang run kì bud men-a ceth, yï ja dhwödh, o yï odhwödh a dïngø, yï oka ba gwøg ngø, yï ángø kidhi ba gwøg, yï kedh ka men-a ngø, o ángø acïb pyëw yi jwøk, o kwöög yïn ki yïn, o kidhi ba gwøg kì ji pinye. Keløg yï ba ryew akud, ri timi kì dïngø kì nen, gøny-a kedh-a yi wäny, Ezra oyudi thyew ken orang-a ácwöb kì ber Ezra kì kwäyi mi gøn. Ángø ácwöb, o men-a wëggi yïn thyew kì ri otimi kì dïngø, keløg yï ba ryew akud, ji gø kwäyi kì dïngø, ri odømmi kì dïngø, o ri otyenyi kì dïngø, kì pa kì nyo wodhi yïn yi ji podh, ji gø døg pay piny. O keløg yï ba dag akud, wa mø ka lyedh gwed, nyi-a ma yi run men-a podh, ji cugø døg ka nyøg men-a døg yi lïng, a ji okej yi wäny ka rang yïn kì beri, o nyudhi thyew jwøk kì nangø a dwaddi kì beri, kì pa mal tyel mal, akud men-a ni ge köbbi kedhi ba ger keny. Kì ka ba mini piny, kì dø piny ther ki jwøk. Piny ther ki jwøk, kì wø ba ji, o yï ba jwøk wøn. Meni ba men. Yï da ryew akud, ani ge kal ji, wødhi kal møg-a ban. Kì pa ba kwø tïngi ji podh, kì pa keny-a köbbi jwøk ka köbbi en kì Musa kì tyel mal. Keny-a dwøg yi gïn, bang run kidh angwen kì piny kì ge døg yi piny gen. Kì da ji ma däng yi ji podh. Kì dø ge nyig math kì math, meni thyew cang run 70 møni, wa ji cøl kì run mø be wa tøg kì ji pinye, da ji ma lunyi dhwøn yi ji podh, pinye wun døngø nø, lum-a dhwödh, läyi ge dhwøn, anen, yï okedh-a dïngø kì ji lunyi ki kwany, kì ji lunyi ki kwany, lunyi ki tim, o møg-a däng yi piny keny-a be yï tøg, o gø nyig yïn yi math kì math, yï obedi dïngø yï teg kì wødhi tum møni ge bënn, kì beri, gïn-a nenni agwad otimi kì dïngø. Yï dag akud, a ka ba ger dör møg-a pac. Dör møg-a pac. Dör møg-a pac ba kì wødhi tum bënn, keløg yï ba cwag, yï ba cwag. Yïnge yi podhe, a yïnge yi pon path, yï di ge bedi cwag. Yï okadh, yï obï yï ba cwag. Cwag kì beda dïngø pon di yïn anen. O cwag mø nenni kì podhe, ángø nenni gwad o kidhin ba dum, kì ka ba dum gen ga cwag mø dye pac. A cwag mø ba pej liny, mø ga nyak kì ji mø nyi bï ga kal, wø ga nyi bï ba pay, kì pa yïdhi cwag thyew ga ban, kì gwøg cwag ga ban. Yï obï ba cwag men-a kì nyo ka løg yï kì ba cwag, kì ber podh, kì ber ji. Ko jama jwøk. Amen. Amen. Ba gïni ba dyer. Ma meni ba yal, yal yethi kwøb, o ba gïj me døøj car kì men dwøng kinni. O ni mi ka bete kinni. Ba gïj me dwøng døøj car kì men dwøng kinni. O yedhe kwøb ge yal, kipe ba gïn arumø ki kwøb o jwøk kinni. O døøg dwøg, be kal kömi gen, o yedhe ge yal. Amen. Mene ba gïn akwøb e jwøk e cag mi ke yi run meneni. Ni mi ka bete da ji da kany ni. Ku jø kan da dha men piny. De da omi mi cwøla Robben Yor. Arang-a cïg. Gani ji bede ba lawyer. Cu bede ba ne cu bede ba gad thyew. So, anan arang i cïg, maga köbbe ki kwøb cïg. Ki keny-a bede podh ba ke yol podh. Anan akedh-a keny-a bene podh ba kala kit Junub Afrika. South Africa ki kuni ni. Ka e nen ki jamm-a nene kuni ni. Yu a gere poni ni. Ki yu a jia ki ji møgni poni ni. Ki jamm-a orang mana de gen. Ki møg-a ge biu ki dïngø. Ba jamm-a nene en. Anan adwög yang Jub. Ka köbba nan kì gïni ogweden. Kin wø gïdhi jwøk wa bënn. Ba dyer. Anan da jamm-a nene, ma nene yïn, yi yanga South Africa. O da jama nene yin, ka ya yang yi Sudan. Ji ya pwony yin, kì South, kì Sudan bøl kanyini, kì cik, cik møgni gi kal gen, ge köbba kany ngø, kì jama gwer ge du wech, o pwony ge ji, møga ke be kor ji, kì yedhi cik. Nyi mi gan, ya Nairobi. Ngany wø, kene Nairobi, menini, yol Kenya menini, yuwa midhi, ka wä tung ben. Wä dhi kany ni kany, wä dhi di chiang. Angø nu do ka yi jukon. Chak ki ka ja turu ji, ki kangi jwøk, ki jam ben. Anan kanyo beni bøl kanyo mego. Mena bøl kanyo kami jwøk ana kene wa dwøge yi pinye. Dwøng odwøg yin yi pinye, ba ngø okääl yin ki yin, obed e ba gi piny, men odøm ji, møg-a oyud yin, møg-a døm. Omiye ni tyëmmi ni ying piny en, ayøl parom. En, wø köbbi køn, aköbbi køn e pïdh a pac nganyen, ayøl keny-a gër, or gwed e pany kelo many kelo wec nga, or wec nganyen. Or gwed anana bi ka bi Makal ka min Makal ka achadh kany maban. Gidi wädhi rip. Abed rip, anen rip ki nyingon. Yu abed pon ni, ki yu ajagi, ki yu amidhi ji. Anana wødh pal meni chwala Almania. Jeng Almania. Anan ka luny gøn, aneng jwøk en yo me nenen. Ni mi ka nenu mi ero bene tini anene Khartoum. O nene South Africa, o nan ya Juba nyika kaj ma othiyo ka nen ka wanga. Anan jwøk cha köbba kene wa dwøge ni pinya. Angø okääl yin, kenyo dwøg yin. Angø okääl yin, o kenyo dwøg yin, odøm yi piny. Kipe ka köbbi wa kene angø okääl yin, odøm yi pinye, møgani gen oyud wa ke yi ji, møg-a bi, akääl kwøbbi kene, døn dwaddi ger mal. Ni mi ka bede kene, keny-a di rac men-a cub, tyëng töng nu ma ting mal. Ye, ge köbbi ka ji. Anan, ji mø ge dhele ki ling, mø tyëng töng dhele ling, mø ka be tyëng töng jeth ge bi ge path ka ji ken. Keny-a ben ji cha dwøg thyew, jwøk e ting mal ki tyëng töng. Mø ka kømmi jwøk ceth ge path ka ji ken. Yin ayøl ocøl, yin ayøl nyacøl. Kenyo dwøg yin, kenyo dwøg yin, ki yu dwøg yin. De ki yidhi pedh wan ba kene tim ri. Tim ri, o yu dwøg, ayi chika, yu dwøg ayi yingi mede pyu. Yu dwøg ayi yingi, abang. Ba ki begi protect ya. Ba me thyew thon mi a kobin ke yo mi dha mi midhi cik ne mi pon ni. Gidhi midhi cik da cik møg ba midhi cik ba pang ke thyew da ka pon ni. Ayøl cik møg-a podh, ayøl jaka podh, jaka dïngø. Ko da cik møg ba mi gwøg. Gwøg mi da dïngø, ayøl tyeng ba tyeng kaj gwøg, tyeng gwøg, ki tyeng gwøg, ki tyeng ji. Da cik møg ni thyew, da cik møg ba møg kal thyew. Cik møg kal, i beda dïngø, ka gøl i thom, ka pï da dïngø, thom, ka mi da dïngø. Aba jam per ka tek thyew, ka pa, nyi mi thyew møg ba gidhi jwøk, ki i mi di cik. Da cik jwøk møg ngany wa, møg dwadwa mi wa ji jwøk. Da cik thyew møg ni møg mi wa ki common law. Cik møg yø ka kiw ji ki di yieth. Jama konye ji ki kura wei ji ki yieth møg kiw ji. Da cik møg ni thyew, møg ni da yieth møg ngany møg cik ki pa ji møg a ting mal jwøk thyew ki kura cik. Møg yi per ko tek thyew ka kura tim raw. I kura cik, cik møg a neni ki ji podhe beda dïngø, angø nyi war wei ji. Pod midha dïngø thyew, ka bedi kura cik, okay, pod møg a kere ka dhin, ni mi ka bedi pod na ko ben ken. Janga kiw ki ji yø, ken cik ko ken, i beda yø mene ne ka bedi ma ji dwa cung, i dwa keth, gosh, mena magi pinga kiwin. Medi ba cik, log cik muni otor, ane ba goj mer. Deke ye podhe, ni mi kenya podhe kura cik. Yeah. Ji yidhe bunge piny mokwor gani, aloko dha mene opodho ama ochup. Dha me, da yidhe cik thyew ma be ken, tege pare cik, kod ge be ge nut. Ma ke pa cik ge cip, ama okwor ji. Cik ge cip ama okwor ji, me ge köbba ka ji wany. Ken cik ge muj ama okwor ji. Omo nyøg ge bënn ke pa gwøg, møg a muj jwøk, ge ber a wa bënn ka ban. Jam bënn ka chang ka ko wa jama yi, ba wang ki ka or jwøk bi bo kwer. O ko byan ken, ya pa nya da kwer, di a nyøg ka møg a nyudhi yan jwøk. Ni mi keny-a chi go yan, ni mi keny-a pwony go yan, ke pa o kwer, a nya da kwer, ba da ma kwa ji kor jwøk. De pa da ji jwøk bënn, ji møg a yi, wa pa da nyøg ka wa bed a ki kenya jwøk. Keny ne keny de yin, ki gin ne gin a wegen yin i da ma yi. Yi ba char ke pa jwøk, char mi jwøk ke ber ji møg ni, yi ba mel mi jwøk ke ber ji møg ni keny ne keny de yin, po char be, o mel mi jwøk nen. Ki keny ne keny de yin, ki gin ne gin a wegen yin, ke pa gith møg a moj jwøk, gi pang ji kon. Bung dha ma ngode jwøk ki gith. O bung ke piny me we wa thyew ken, o piyo kon ke ber gith a we ngan mek. Ki pa jwøk ino twoni ji kon, ino ngode ji kon. De gith a we ki yin, per gen tek, ki per ji møg kon. Per gen tek, ki ber piny mi kon. O ba gi mi mir char ke pa nywøle ki wode, møg a ba gidhe jwøk. Okay, ni mi nyi mi møg a nywag wa en, ge ber nge poth ma ban, wø ko ba poth, wø ko poth ma ban. De, gi piny kele nywag wa, ba piny cøl, ba ji cøl. O jwøk köbba wa, ken ka ja tay wa ben ke kom lap kany ni. Ken chwol wa ka kany ni ge ben, o wa dwöga, e piny mena chi muj, a ba piny kwaya, a yøl piny, e piny cøl. Keno nying kono mal, kì ji piny mene ni. O gyëdh møg-a wëgg-a wa, wa ji møg-a bäni, kì gyëdh møg-a wa bän. Keno gyëdh møgani gø nen, e ji piny cøl. Kì bere ji cøl. Kì bere møgani a wëgg yin gyëdh møgani. Keno ji jwøk. Ge dømi yi, ge kønyi yi. O piny-a wëgg-a yin, keno gyëdh møgani ge nen ken. Ni me keny-a bene a ji pan. Gyëdh møgø ne nen. Ya, ba gyëdh møgø ben wø tung ni ben. Wø tung ni bën. Ya ba aja ne bi gïg-a gwøg ko ken. Kì dyer, da bødh gyër kì pan. Da bødh gyër kì pan. Da bødh gyër kì pan. De ba gi mi ba nywak kì wøn. Di ceng wanga, i di wany Ethra, gwed 7, kwan 1 gidi kwan 28. Nyingi nywäg ba, áconga pëjji bën, o wø dwöög wøn kì gen. O kanya bere, kanga be inu ca ka i gwed i berang. Ba ke gini wi tung mi dhøg, ke pe o yin, o ngi ji thyew ki møgani, møg-a kwøb jwøk, ba keni gwed. Ko løg yïra dang de ni lith. En e cwøl a. Gwed. Gwed, yøl wa gwed 7. A yøl chapter. Ki dhi bwøny en cwøl a saa. O kwan. A yøl verse. En e cwøl a aya. Gïn men bedo ga tek. Ka pega kor kene. Wany en a ba buk. Wany en a ba buk, ba dira. Yøng wany Ethra. Yeah. Yeah, yï pwødh bøli. Kipe meni per ko tek kipe. Wa dwa cen tyo ki pwødh. Kipe ya bede nya ko keni. Kwan mo nyin ben. Kwan mo nyin da dam. Kwan mo nyin ga thøn. De jwøk bi mo ni gi tye nyen. Amin. Keni ba gwed. O kwan. Amin. En a wang e wany Ethra, gwed 7, wø cag ki kwan 1, o wø rang gidi kwan 28, o kany ni ka nyu cung wa jwøk thyew, ye gø lanyi yie, mwøk kal kany ni. Wa kanyi tap wi ayøl yi wany mi gan. Anen, ki bang run me gïr, ki bøli, kenya bed Artaxerxes a ranh dwøng Peres, a da jal me cwøl a Ethra, me kal thøgøl Eren, okwer dwøng. Ethra ba wäd Seraya, wäd Adharaya, wäd Hilkaya, wäd Callum, wäd Dhadok, wäd Akitub, wäd Amaraya, wäd Adharaya, wäd Meraioth, wäd Dheraya, wäd Udi, wäd Buki, wäd Abikwa, wäd Ines, wäd Eliadhar, wäd Eren. Aci mier. Men mier. Bakal. Yeah. Men ba jönyi mier cøl cøl. Yeah, ba wäd ngan, wäd ngan, wäd ngan, wäd ngan, wäd ngan. Ki kany ni ka köbbi ki bang run me gïr, Artaxerxes men ni, en ba wäd ranha nywøm Esther. Anen jwøk ca lunyi gwøg kì rigøn ki keny ni thyew ki pa kwø dwøg ji yi ji pødh. Ethra abed ajal me dïdø, me ngänyi cigi jwøng acwäj, jwøk Israel. Møg-a mëggi Musa. O kenyi ka yodi ka ko wang kwan 6. Kena bed ajal me dïdø. Men a wang kene men köbba i jø gwed. Nu bed a ba jal thöng. Nu bed a okwer. De bed a dha me ngänyi gwed. Dha me ngänyi cik. Ami a köbba tin gin ko bie. A dha me midhi cik. Dha me ngänyi cik. Dha me ngänyi gwed. Dha me dit. Wi dit mene thyew me köbba wa nywøl cøl ko wa ri cwøl ko wa ba ji ma kwöngi dit. Wi dit mene ni thyew, wi wonen, nyi cwøl ni jwøk yi ba pëjji. Ethra abed ajal me dïdø, me ngänyi cingi jwøng acwäj, jwøk Israel, møg-a mëggi Musa. Ethra abed agyëdh yi jwøng acwäj, ka gïg-a dwaddi bënn mëggi yi ranh dwøng. Akedhe ki Babilonia. Akedh tyëng Israel kyel ki gøn. Gen a okwer, ki kwari Libai, ki jø wur, ki jø kur, ki jø gwøg kengø. Ge akedhi Jerusalem, ki biryew runi Artaxerxes kì jelaw. Ge dhwödh kì Babilonia, kì kyel cängi kyel dwäd. Ge akøny yi jwøk, ka ge wädha Jerusalem, kì kyeli cängi bïji dwäd. Ethra abere pyewe ciben, ri rangi cigi jwøng acwäj. Ki gwøgi gïn-a dwaddi yi cigini, ki pwönyi tyëng Israel kì cigini bënn. Amen. Ki pwönyi tyëng Israel kì cigini bënn, en abede ba jal pwöny. Gwøgi jwøk de ba jal pwöny, ba jal gwed, ba dha midit. Mene tye wøng kene ngänyi kejji, ki gïdhi awegi ni jwøk. Amen. Dayi kì yedhi gïdhi. Ya, dayi kì yedhi gïdhi. Ya. Ngänyi dhanhø kejji gøn. En acanga keny-a gwedin, ka lwöb acøg yi ngø, yi kwey gøn yi Harun. Anan ca nyuth yo kene. Bene kun-a kääl en. Amin. O jwøk kì yij wany mi Malaki ca kwøb keni okwer. En a yie nyi yodi cik. Amin. Anan dhanhø mene ni bede dïdï. Ya ngø? Ba jal gwed. Ba jal gwed. Ngänyi medhi cik yi jwøk. O ngänyi medhi cik yi jwøk. Amin. O da gi piny ma døj thyew ma yodi a kany. Kinni akut. Ge kwan ka gwøg gen. Ge kwan ka gwøg gen. Amin. Bong møg ba waji amegi okwer Ethra, jala nyi gwedi cigi jwøng acwäj. Anyi gwedi cing jwøk acwäj cing Israel. Men-a mëggi yi Atarkis. Ogwedø kinni, bene ba wäny, men-a wëgg kwayi, a wëgg pëjji, men-a ke be dwøggi ji. Rändh dwøng Atarkis, gwedi okwer Edra, jalà nyi gwed cigi jwøk mal. Amen. Yan a mujø ki cig en. Ngan-a dwaddi døøg Jerusalem, kì kali tyëng Israel, kì jopodha, kì okwer, ge kì kwari Libai, wïge døøg gen. Amin. Anan cigg-a døg-a muj yi rädhi meg. E köbb-a jalà gwed, jalà dit. Angänyi ji, amïdhi cigg-a jwøk. Ken en e rädh, a muj ki cigg, kinni ngan a dwa døøg kì ji piny gen. Kali ji møg-a bëëd kì ji pödh gøn. Løg-a okwer, løg-a kwari Libai, ngan a dwa døøg, wïge døøg gen. Wïge døøg gen. And then rädh tyel-a mal, men-a kööb keny ji døøg, bang run 70, a kööb keny kedhun be gyär. Ngan a dwa dhwödh, dhwödh. Ka wu køny yi ji pödhun, ka ba gwøg. Men-a ba cigg ma muj, lunyi muj rädhi men-a ni, men ba ryew kudh ji ki ba keny ni keny de yïn. Wu kööb ken, ngan a dwa døøg, døøg. O møgani, a møg-a gøggi ngan. Wu kali-a thyew ki piny ni ki pa, da cigg ma muj, da myër ma bënn ge pödh, wa ji møg-a bï pödh ma rum yi cung. O cigg møg-a gwed ba ken, ngan a dwa døøg kì ji piny mi gøn. Nyodh gari gøn, o thödh ki yie, ki ngyëny yie mal. O thödh ki ngyëny alip. Kene o dwøg kì ji piny gøn. Dwøg kì ji piny gøn. Men-a ba møg-a muj, cigg møg-a muj. E mïri mi pödhani. Mïri mi pödhani ki ngan a dwa døøg kì piny ba myër angwen møg-a tøng. Møg-a tøng. Kene ba kadh gen. Ki ba gïn a ber ko bënn gen. Bong-a kedi, dwa døøg piny. O men-a thyew da yïr pödhani, pödhani yïn. Ki pa pödhani de wanen, ba myër me ngeny. Møg-a bï ji ge bï ka yïëth ma ban. Yïëth a bënn gen. De yuni ywa a bënn yïn. Keløg-a cigg mø ni wuth, men-a yi ken. A rum, yi dwa døøg. Men-a thyew be köbbi kì kwø jak men-a ni. Ken a muj ki cigg, kinni ngan a dwa døøg, wï døøg. O men-a dwa kali piny men-a ni, ni mi jang pödh. Kì mïri møg-a nyi köbbi kwø kali ji pödh. Ken, keløg yïng-a pan. Gïn a ber gøn yïng-a pödhani, a rum. Anen nyodh ri, o yï dwøg. Yï thödh wøn ki yïëy, ki ngyëny yïëy mal, yïëy mal mi askar mi gøn ongøl yï wøn. Yï thödh ki ngyëny, men odam ri ki dwar mø ko yï døøg, o yï døøg yi pödhun. Ki pa ka mø cigg mø ngan a yi gø timen, o yï cedhi yï a døøg. De ngan-a nu pan thyew, o cir, yi ki piny. Ki pan gø ke be yab ken, ngänyi ka da, kwan ji ni, mø ba tyëng pödhani. Kene be, e kwan ji mø-a døøg nu nøg. Anen a di kwø kaj mø-a mi cwöb thyew pödhani. Ba nen ge kedh ki ya, jøl ba kashaf then. Ge ke ba mange ji, ki kaj gwøg. O ka ma gïn, yi pödh-a, keny-a pödhani ba døøg kali kedi. Ki pa ge rum a wek, ge rum a wek. Kene, kali ri nyodh yi dwøg yi pödhun. De møg-a nu pan, gø yod keny ngø, keny ngø gø gen. Anen, ca cir. O yode tim gø ri gøn keno de ke, de thwøri yeth mal, keno døøg pödh a kal en, anen bong en ma ba døøg kal. Be yïd ki tyëng kal gen, a kedh ba ma kej gwøg, a pödh yïëy, a pödh kun kedhi. Jammì thyew ba ge piny, wa ji møg-a tay, kaj ma ban, pödh de wa. Yï dwa nen kena ngø gø ki cigg mø pödh men-a ni, o ri timi ki dïngø. O bene bøl keny ni cedh o kiew ki men-a köbbi jwøk bene bøl keny ni dhwödhi yen. O yï ngø nyi thyew, dhwödh e ri ba timi yï ki pa yï ko par piny a yï ko cir. Yï ko cir. Yï kedh. A yï ko cir. Yï orang. Men ocwöb ki pödhani. A ba gïn ber gø teg. Amen. Yan a mujø ki cigg en, ngan-a dwaddi døøg Jerusalem, kì kali tyëng Israel, kì yij pödh-a, kì okwer, ge kì kwari Libai, wïge døøg gen. Yï ore yan, wø kì jø tøgø burø ga bïryew, kì pa kinni, o yï lidh bene bëëd yi ji kì Yahudia, ge ki Jerusalem. Ma midhi cigi jwøk, jwøgi i tedø. O yï käl dab ki ategø møg-a muuj i räth, ge ki jø tøgø burø, ge dënga jwøk Israel. A keng e ying Israel, a keng e ying Jerusalem. Ategø ki dab møg-a yod i yïn kì kal Babel, bene ge ki myere, ki gïdha muuj i tyëng Israel, ge ki ókwër, ga mø kengi jwøk gen kì Jerusalem, ókäl i yïn thyew. Anan dha mini cigg-a cigg ki cigg, o ki jammì thyew mø ókäl yi gøn. Amen. Mø ke yi ja pödh. Wanya wegi, a thödhi cigg, o meni ba räth akööb ki yen. O yethi gwed Ezra thyew, o jwøk yethi gwed Ezra ki ya, ma Ezra ke dïge dhuk ki ya Mordekai. Ki keny ni, a beri nga pani, pana di Esther thyew. Pana di Ezra. A be ba jal cigg, ya jal gwed mø cigg, o ngäny yi räth thyew, ki ja pani. Ngäny yi räth thyew ki ja pani. Midhi nginyini kì døøj, o ge óngëw yi yïn, ki wath, ki órom adøngø, ki órom athønhø, ki gemme, ki møg-a oløg, møg-a muuj, ga gëdhi, kì wïj keli lam, kì kengi jwøgi, men-a Jerusalem. Ategø, ki dhamø døng, ócugø gwøgø yi wun, ki gïn-a ódwaddi yi wun ki gwøgø. A gïjø me cädhi ki yuu jwøk. Amen. Amen. Ani gïn timme kenyi. A gïn kidhi ba gwøg ki jamm-a wëggi. Dwa be ba ge pej me cädhi ki yuu jwøk. Ki yuu jwøk. Ba jamm-a wadi kidhi, jamm-a coma ge kyel. Jamm-a megi wun bënn ga møg-a göög kì kengi jwøk wun, thero gen jwøk kì Jerusalem. Amen. Anen. Wun a gwøg ki jamm-a cädhi ki yuu jwøk, o ge dwaddi theri jwøk thyew. Keny wødhi. Amen. Meno wøng kenni løg yi ba pëjji, ka løg a ji kwa yi. Ji thyew gø theri jwøk, piny o theri jwøk. Ni gïn-a gwøg, gïn ni gïdha wëggi ni jwøk thyew. Gø theri jwøk. Amen. O keløg e da gïg møgø møg-a ódwaddi yïn ki pa kengø. Kwønyu gen kì ri jammì gøl-a dwøng. Ya ceg-a jagg-a midhi ngïny kì mïri løg nam Perit, kì wang cäng börø kinni, nyi megi gen Ezra, jal-a nyi gwed ciggi jwøk mal. Gïn-a nyi cwøl yi en ceth. Gïti keny-a gööge ki kili 3400 mø átegø. Yi waj ko ki ba 400 mø átegø. Ki kili 10000 mø gemme. Ki møg-a oløg, a ruthul, e ka men ba dhø bwöny. Na ba dhø bwöny, ruthul ai. A ruthul 4000. Ki mø zeitun, a ruthul 4000. Ki omelo men-a dwaddi. Nyi muuj gen gïn-a dwaddi yi jwøk mal ki pa kenge ceth. Wu cög e pyëw ba ränyi ki yan. Wøki tyëng-a jägø kì bangø. Amin. Amin. Rädh akööb. Pyëw ba rin ki yan, ki ji møg-a jägø thyew kì bangø. Anen e theri ri gøn, ki gwøg gøn, e theri ri gøn Jwøk. Amin. Wu path ki ayïëy, ki kebø, ki gwäj, kì yuu kwer, ki kwar Libai, ki jø wur, ki jø kur, ki jø gwøg, ki jøg-a nyi göögø kì ji kengø. Men-a wøng kinni keng ko gwaj. Keng ko gwaj. Keng ko gwaj. Keng ko gwaj. Ba wa muuj, de keng ba gwaj. Yïn Edra, ki peli wïji men-a mëggi yïn yi Jwøgi. Ka bï ki jaggi käd, ge ki jaggi myër, kì myëri løg nam Perit, kì wang cäng börø. Ka tyëng-a ngänyi ciggi Jwøgi bënn. Ka tyëng-a kuji ciggi ni pwönyi yi gen. Ane men ba cigg me døng. Köp. Ko yin, yin a Edra, ki peli wiji men-a mëggi yin yi Jwøgi. Ane nuko ken, men-a didi ki ørkwet. Ti keny-a bënn gøn. Men-a wøng thyew ki ngø men ba dha mapath. Ba dha wøye wut. Ba jal Paris. Ba räth. De Jwøk ba wøre ji køn. O gidhi Jwøk. Keny-a bëëde jal kì ji piny gøn. Kì ji pödh gøn o köög. Gidhi Jwøk anen, mi ka nen gini kömi Daniel, mi ka nen gini kömi Joseph. Mi ka nen gini kömi Musa, ngø ti ri ki bi ku Jwøk ki jamal. Ki ba dha mapath. Mi ka nen gini kömi Paul. Amen. Gidhi Jwøk a lidhi ji køn. Men-a wøng ki keny de yin ki gidhi a wëggi yi Jwøk. Gidhi møgani ceth gø nene ji møg-a ceg ki yin, a bëëd ki budi, a gø ki yin, a gwëd ki yin, kinni ciggi Jwøk møgani gidhi Jwøk, men-a wëggi ni Jwøk. Kinni gø nen. Kipe jal ni gidhi Jwøk, gï ngïjjøn kì kömi, kì kömi Edra. Kömi Edra. Amen. Wa nan ca en thyew kì ngäth. Kinni ka nengo a wëggø, an ka wëggø køn kinni. O köbbe kì ji. Amen. Ji me ngø, ji ni thyew, gø lunyi kì ji thyew kinni ko bede ba ji yø. Bede ba ji me ngänyi ciggi Jwøk. Amen. Me ngänyi møg Jwøk. Amen. O kì de ji me kuje møgani. Anan gï lunyi kì wëggi thyew kinni. Yï ku nen ji møg-a kuj wø kër gen. Da møg-a nut yï de lwäng. Da kuj wø nut. Ba kinni kwany gen, ka gï pwöny kì cigg. Pwöny. Amen. Amen. Ni mi keny-a köbbi a tïni kì omiye nyel a kömi kì ba jal cigg. Keny-a bëëni pödh wøg, bøl keny-a ni yudi mrang kì cigg. Da nan ga dø kel kedi, ga kidhi South Africa, kinni ki dø ngø. Ga dø gø nyudh ki mø kedi. Amen. Lidhi kì keny ni men-a bëëde gø kuj en, anan ca dïde kun-a pwønn-a kidi. Amen. So ji, men in ca wun, ca lunywø kì köbbi thyew, kinni, wu cuggi bëëde da ji. Yï ge da lwäng mi gwøg yi piny, da yï gwøgi a kuj yi gen. Ba dyër. Anan ngan-a de ngänyi wøw. Dhanhø men-a yï de lwäng mi gwøg yi piny, de da kuj wøw, yïn a dwar kinni dhanhø men-a ni køny yïn. Kipe ka køny yïn, a gøggi dïngø. Gidh gø yie ka yod. A gidh møgø ca ti nen. Ca ti nen. Ca ti nen. Amen. O, gïn-a yod a thyew kì keny ni ba kinni, a lidh yïn ka bënn bøl käj mø jwøk. Ka tugø thøggi ji. Lej wïj mi køn. Dhanhø ma bëëd lej wïj bø køn. Men dhanhø men-a ying yij lawen. Kì bøl keny ni dyër mi jwøk kwøb en. Kipe ba bøl käj. Møgani gen a bï. Bøl käj møgani ge bï ki ji a kì ceth. Ka møg jwøk. Døng yi jal ni. Ka døng yi jwøk thyew. Kømmen, kinni døje jwøk ni ca nen kì leb dhanhø. Amen. Ni mi keny-a pïjji ri gen. Keny-a yud Cawul ca tøng ki tyëng tøng kyel ka jwøk ngagi. De räth Cawul thyew ca gwøg ba jal tøng. Kipe bøl keny ni, mø jwøk nu mø dwadde kenni gï tøng leb jal, gï tøng leb jal. Dhanhø men-a ni ngø ba kì kwøb gøn ca nen thyew, kinni a cang-a jwøng ni path-a yïe kinni ni jaggi kì yïe. De jwøng ni yïe en, kinni ba jwøk mal kì piny, ba jwøk me yïe kal gyëdh. Gø ngänyi thyew kinni jwøgi. Jwøgi, nyi ko nyi døge lo kede kinni jwøgi. Jwøgi. Okay, jwøgi, jwøgi, ko bere jwøgi ki ede. Yeah. Amen. Ba jwøgi. Ba jwøgi. Amen. Wa dø kal kømmi kede me ba kwan 25. O mene ka bere thyew ke de yin ke nyo kobin. Ba møg ne møg, o kobin. Kere gyeth ma wegi ni jwøk. Pon yin gyeth jwøk gø nen. Cwod jwøk gø nen. Yïn Edra, ki pele wïji, men-a megi yïn yi jwøgi, kabi ki jagi kat, ge ki jagi myer, ki myeri løg nam Peret, ki wang ceng boro. Ga tyëng-a ngänyi cigi jwøgi bënn. Ka tyëng-a kuji cigi ni pwönyi yi gen. Ngan-a ócög, e pa källi bangí cigi jwøgi, a bangí cigi pödhø, cay ki thøø, a ori yïnø, a tudde ki ngyëny, a mak. Anan ba jøgo. Ba ka teko de. A yï mïdhe cigi jwøk, a yï mïdhe cigi pödh. Ngan-a kuji cigi jwøk, pwöny. O ngan-a ócög, e ba källi bang cigi jwøk, a bang cigi pödh. Ki pa cigi pödh, o da cigi jwøk. Keløg ba dha meni ba yïëy ki källi bang cigi jwøk, ba yïëy ki källi bang cigi pödh, cay dha meni ni, kyel gen, a cay ka thøø, a ore yïnø, ore pödh mer. A tudde ki ngyëny, a yøl gwäj, a mak. Jammì ángwen ogwøg dha meni. Ki pa da bëëd a cik mi gø bëëd a dhanhø. A yïëy bëëd cigi pödh. A yïëy bëëd cigi jwøk. Okeløg cigi jwøk gø yïëy yïn, cigi pödh thyew gø bëëd yïëy. Ki pa cigi jwøk kööb. Ko dwa wør ji mø yi ngyidh lan. Wa dwa wør jak. Wa dwa wør rami. Okeløg cigi jwøk a yïëy yï, cigi pödh thyew gø wør yï. Ki pa bøggi piny men wïn, meno wëggi yïn, kì dø cig turi yï, kì pa cig wøri yï, kì pa yï wøri jwøk, yï bøggi jwøk. Amen. Amen. Aköbbi Edra kinni, pwøj wa, jwøng-a cwäj, jwøk kweye, ma pyëw räth áwege okøn, kì pa thëy kengi jwøng-a cwäj, men-a Jerusalem. Jwøng-a cwäj, mara, mar yan ányodhe, kì bøli rädh dwøng, kì jø tøggi bure. Ka pyëwa wëggi tengø. Áconga pëjji Israel, o wø dwöög wøn kì gen. Amen. Anen, yu købø acunga pëjji cøl. Bene be kì nyingi nywag kwøbbi ken acunga pëjji bënn. De acunga pëjji cøl, o wø døøg wøn kì gen. Keløg yïn ákwäyi mi akut, ayøl ryew akut. Yï dwa cung ji møg-a ba pëjji. O wø døøg gen kì yïn. Pëjji mø keng, pëjji mø gwed, pëjji mø cik, ji møg-a wädhi gen pel, a yï ge de lwäng ki gwög møg-a bän. Ma kø acunga pëjji Israel. O wø døøg wøn kì gen. Amen. Anen yï kööb an acunga pëjji cøl. O wø døøg wøn kì gen. Amen. Kì pa pëjji møgani, kì bï ka ceg nywag-a tïni, kì gwög møg-a bän, da ji mø ba bøødh, da ji mø ba gyëdh. Yï dwa lwäng møgen, yï ke bø gwøg gwøgi. Ke bø gwøg gwøg ma. Amen. Yï dwa lwäng møgen, yï ke bø gwøg gwøgi. Yï dwa lwäng ki gyëdh mø wëggi mø ákyel yi. O ka reb wun. I kömi nywag. Kì pa ji áryew ba cuggi ceth ki yöö ákyel, keløg rum nu nywag en. Amen. Keløg yï yïëy, ni mi ka köbbi Ezra kinni. O ba kwøb me myër ca da köbbi yï gøn. Ca da köbbi Ezra kinni: Pwøj wa jwøng-a cwäj, jwøk kweye. Ma pyëw rädh áwege okøn, kì pa thëy kengi jwøng-a cwäj, men-a Jerusalem. Amen. Jwøng-a cwäj, mara mar yan. Mara mar yan. Mara mar gø yan. Amen. Jwøng-a cwäj, mara mar yan ányodhe kì bøli rädh dwøng, ge kì jø tøggi bure. Ka pyëwa wëggi tengø. Amen. Keløg yï be ken pyëw yï ányodhe, jø mø gø lïngø dïngø. Gø kwayø kì dïngø. Men-a thyew ba kì piny ma cöngi ji gøn. Ka nga be nu ke be ce kì cöngi ji. Kipa mara mari jwøk. Ayode ji gøn. Aya, ayode kene. O merøw, mana nyodhe jwøk, i mara mar gøn. Ye nyodhe ji gøn. Kenya tuk dhøg räth. Yen i jwøk, ki jø tøg bur møgø. Møgø dha ma ke møgø. Møgø dha ma ke møgø ni. Anen Ezra koni ken mara mari jwøk. Ki yöö men-a ágöög yi jwøk yi randh-a dwøng. A wë yi en keno pyëw gøn. O teng, o anen ke be cong pëjji Israel ben. Keno wø døg ki gen. Ki pa ma jwøk árum ki kwøb. Amen. Keløg obed a wärø yi pyëw gøn. O men-a thyew cugø be ken ka kedhi Zerubbabel dege Joshua. A kor yum yi go linge ben. Ki yöö men-a cong a gwøg. Ki jammì a gøg. Ma ying nungi lampath. Aye, nungi Nungi lampath. Kipa Ezra keny-a dhwödh-a bang run 80 ki piny. A kwönyi dhwödh-a bang run 70. Jammì gi ngänyi ji gøn. De anen jwøk leb räth atuggi ji gøn. O wär men-a be jaggi. Ken ake pong odøg yi ya pa den. A pa ni nu cugø rang. Cang a kwäy mø ake nu ke cugø rang. Gyeri gø döddi ji gøn. Aber ngø. Wiya yum ake keny ni. De keny ni mø akwøb yi cen. Ken jwøng-a cwäj mara mari yan anyodhe ki bøli randh-a dwøng ki jø tøg bure. Ka pyëwa wëggi tengø. Amen. Acong-a pëji Israel, owø døg wøn ki gen. Amen. Pyëwa a wëggi teng. Men-a wängi keny-a keny de yin. Keløg da gi piny men-a ba wär men-a jaggi. Men-a ge da riw. Bøl wa keny-a ben rum keny-a yï dwa kedh keny-a köög kedh a. Wiya kal yït. Ye gan gi rø gøg. Ye gan jwøk okööb ki yïn, ki leb dhanhø, men-a wi yïn kod opyëw yi teng, yï ke be cong, ji mø dwaddi cong. Keløg yïn a okwer, keløg yïn a jal mïdhi cik, keløg yïn a jal pwöny, keløg yïn a akïm. Yu ke be cong, akut mi thyew. Akut mi, akut møg-a bän. O ge cong yi, opyëw yi teng, wu døg wun kyel ki gen. Amen. Wu døg wun kyel ki gen. Amen. Jammì ni na ariw. Jammì ni riw. Kwøb wa köög ken. Ma mi a thyew be ba ken. Jwøk ba mi be yie ken. Jammì ben gø cugg. Kiri gø. Jammì ben gø cugg. Kiri møg-a jwøk. Buggi piny ma dhal-a jwøk. Ba yie men-a ni. Oka köbbe ceth. Ken a be ba gi piny ken. Anen. Jammì møg-a nyen møg-a nyi bï mal. Nyi kal-a men-a pyëw thyew ki pa. Ka lidhi ya ka jwøk ki dye. Kwäjji aløg yi. O men-a thyew wiya ken opyëw a thyew teng. Men-a ni ya köbbe aryew. Beri ya. Ezra ya köbbe keny. Men-a opyëw a teng. Ken mø akwøb yi jwøk. Igire ken be gwøg. Amen. Ni mi kalanga di cang. Wø nen. Wa, wø nen. Ceng-a keli wø nen. Wø gi yum, o ji ca kyew. O, you know, köbbe thyew gi nyinga kal ya ki yum ma yïn a kyew. De a be ba cïj me dwøng. Kipa gïn-a yie ki kwøb gwøg. Amen. Gïn-a yie ki kwøb gwøg. A ba gi piny ber gø teg ki keny ka köbbe Ezra, kinni jwøng-a cwäj mara mari yan anyodhe ki bøli randh-a dwøng, ge ki jø tøg bure. Path ki pa kwøb ka anyodh møgani kinøw. De møgani kwøb ben ba ken ka pyëwa wëggi tengø. Pyëwa wëggi tengø. Amen. Ka pyëwa wëggi tengø. Acong-a pëjji Israel. Owø døg wøn ki gen. Owø døg wøn ki gen. Amen. Ane meni ba pwøj thyew ki pa rema rema ki jwøk. Wiya pyëwa thyew pede teng. Amen. Ki nyweg mø akwøb yi jwøk. Kene ji cøl ge døge yi piny cøl. Amen. Kenge gøn gø gere yi piny Cøl. Wudi yien gø gere yi piny Cøl. Wudi gwed gø gere yi piny Cøl. Gïn di gïn a nen tøg ki piny Cøl. Gïn oger wødi Cøl ki nywøl Cøl ki piny Cøl. Kidi teg ki Jwøk. Wa nen. Pyëwa wëggi Jwøk teng. Amen. Ki teng døng. Yeah. Oga köbbi thyew ki oger piny Cøl pe ki ba, bene dyër tyang-a ka døgi ki kwan, ka døgi kwan pyär aryew wi ja akyel. Kwan 20, pyeraryew ki pyeraryew da ákyel. Kwan 20 ba dø rang. Okoløg e da gïg møgø, møg-a dwaddi yïn ki pa kengø. Kwanywu gen, kì ri jami gøl-a dwøng. Ya ceg-a jagg-a mïdhi nying kì mïdhi løg na peret, kì wang cäng-a börø kinni. Nyi mëggi gen, Ethra, jara nyi gwed, ciggi Jwøk mal. Gïn-a dwaddi, gïn-a nyi cwøl yi en ceth. Gïn nyi cwøl yi en ceth. Ceth. Kì kanyani thyew da løg yi Jwøk. Kinni, kì wangani, ábëëd, ränh møg-a jyäg kì kömi läw. Kär møg-a ying yï gen, ákääl gen kì yethi myër møg-a cag gen. Anan, adhara keny ni, kì kär thyew, men-a kääl yi piny gen. Anëng ki jam. O kär men-a nud kì yij pödhi gen. Ayøl okodi men-a ba okodi mi räth kì yij pödhi gen. Ma okodi mi räth men-a ying yi pödhi ni, ákwany yi jam pödhi ni. Ba adier. Anan ca ro nyi köög thyew kinni, jam-a ying yi jokod. Ákwany yi yij pödhi wun. Ka ge cïbe yï okodi ge ba nyinga. Anan thyew ya yïe kinni jam ni. Käb kì ri gen ki gïn ni gïn-a dwaddi yï. O ji møg-a ying kenyani, a mïdhi jam ni, a mïdhi okodi møgani. Gïn ni gïn ocwøl yi yï gen. Ge köbbi yan thyew kinni, mëggi gen, wuj ge køn. Amen. Bong dhanhø men-a okew møgani, kinni, møgani ge kääl yi ya. Ba adier. Yi kenyani, ca wa nyudh thyew kinni myër møg-a ya kedhi yie. Ni mi pödhi cwøl-a Uganda. Keny-a bënn yi pödhi wøk. Pödhi ni dhwödhi mal. Kì pa ngø? Kì pa kinni ya yi pödhi me ngeny-a kedh. Ge ke kunani, anan kedh-a kedh kunani, men-a kedh rubet, men-a kedh yath, men-a kedh cang-a kïni ya thyew. Pödhi møg-a kedh yi ngal løøj. Tyëng pödhi. Pödhi møgani ge kär. Ri jamme, møg-a bï ge kääl yi cang-a ji møg-a ying yethi ákyel, møg-a ying Uganda, ákyel møg-a ying Nairobi, ying Kenya, ying Kakuma møg Kenya. Anan da ji me nud ni mi ka köbbi yan kì jun-a pödh. Kinni da ji me nud ma öd. Kì Australia, ge öd yethi ji gen møg-a yïdhi yethi ákyel. Anan jam gen, kär gen møg-a ör gen, ge ör tyëng kääl gen, ma kì yethi ákyel møgani, kär ni døg-a yï tyëng pödhi ni, pödhi bëëd ji møg-a yï, a yïb kì yethi ákyel. Anan, pödhi møn ge ca dhwödh mal. Ge dhwödh mal ka ngø? Kär ngø? Kär ji ye. Møg-a bëëd kì kajani. De Jwøk ca wa ki lunyø ki köbbi kinni. Yij piny wun, kär men-a ke wøk. Wäg wun, odøg wun yi Jwøk. O kär men-a nudd kì yij piny wun, anene kinni omo kwanyø kì cing wun, odøg wun yi Jwøk. Anidhin. Ba gïn me per gøn teg. Me per gøn teg. O wi møg ge köbbi kany kan, ya nyi mi gan ki mama Mary, nuthyø. Ko miya pa rom. Ya. Wø kath kany nyi kom ba kyel ngø? Kyel lai. Kyel lai da jam mangeny kì rec kong. O ge kolwøng-a ki lwøb kany bende dwa köbbi kinni cang-a alilid. Alilid anen wa, alilid nuddi kyel mene, menen yen ji ca nen, alilid ge ngeny, nyo cibi ji. Kaje gen, kany me bedi alilid ge ca yïng, mana ge ngeny car. Ge nen ka ngø? Ge nen ka ngeny. Didin. Anan ge rum kene jam møg-a beny yie nenø ji. A beny yud gen. Jam ni ke al ge ci beny, o lidhi gen gini en. Meni othon ge ca gini møg-a cung ka cung wa kenyi. Othon men nyudho wa gen, me gen. Meni nyi lang ge yidh wach, anan nyudhi en anan ken gini en. Ba adier. Ba kar. Wa yëya dyër mi Jwøk. Mene gin mera kwøb. Dyër mi Jwøk ka gøgga kyel. Gøgga kyel. Kipe da keny ma wädhi yan, me nuti wädhi yïn. Da keny ma wädhi yïn, me nuti wädhi yan. Da lwäng ma cï bï ri Jwøk, me nuti cï ben ri ya. Da lwäng ma cï bï ri ya Jwøk, me nuti cï ben ri. Ne gïjø men-a ówïwa, orye dømwa, ba ka bëëd kinni wa yïëywa kinni lwäng møg-a áryew, Jwøng-a ámwöj lwäng møg-a áryew, lwäng men-a ámëgge yïn, ki lwäng men-a ámëgge yan, ka yïëywa kinni wa reben, ki kömi gïn-a bëgg køn a cwäj kì wa. Ki ber gïn-a dwaddi en, ogwøg en. Mene keny-a kal tyam. Adier. En keny-a kal tyam. Amen. Mene kal dai, yeth gyëdh magi. Mene kal dai, adier, yeth gyëdh-a. Kwøbbi pëj ácønga. Man nyodhi kinni pyëw køn ayøl Ezra ácï bï ji møg-a ba pëj thyew. Amen. Kipe pëj, ma pëjji møgani, gïn-a töngi yïn, ni mi ka köbbi tïni, kinni Jwøk nyi gøgga yi pëj. Keny-a ceg pëj Israel ki töngi yïn. Ji töngi yïn. Anan pëj møgani gïn-a møg-a løg yi. Amen. O møg-a bï mal thyew keny-a bï ca luo pa gïn oyudi na ban, yi ka akut yal mal. Ryew akut, ki dag akut. Akut yal mal keny-a köbbi räth Peres, ayøl räth Koresh. Keny-a ngujin ki cigg. Okwer dwøng ki jak yøl Zerubbabel. Bong wäny ma kal keken. Bong, yeah. Rød gwed amuj ki cigg. De ge weth dhuodh yøw. Bong. E ge ca keth. Bong ma kal ken, be cigg mene nyuth ken ge wara räth. Ge ca weth dhuodh. O tyeng-a yudi ji poth, ge ca kwøb ken: Wu dwöög wu kal-a kun ngø? Wu ceg gyër adï ngø? Amen-a köbbi wun? Wø köbbi räth, de bong piny me nyuth. Me kal gen. Me kal gen. Ken ba räth-a ör gen. Ade nyi døg jøgni ki gwed, ki gwed-a yïr-a ngø, wïj kwøb-a nyan. O bong piny me nut me nyuth. A døg ki ör kedi, gïti ka yab. Wäny men-a yod, wäny men-a ceg gwed räth. O ber ki men ceg olï ba akut ka mal ka kanyo, bene kwøb dhuodh mi. E yï lek cigg da cigg mø pödh, ma köbbi ken men-a bøl keny-a kedhi en. Ba gïn per gø teg no bed a open wäny. Men-a nyuth. Ki kwøb kedhi, wø ji dï ngø ceth ki yïn, wø ngø kedhi ba gwøg. Ki pa Ezra gi ki Nehemiah, keny-a ör gen da wäny ma kal keken. Da wäny ma kal keken. Ezra keny-a dhuth, e kal wäny mene ni, e kal ba nyodh ba ge piny mena dit, e ryew akut. Wäny-a muj räth, ki jagi tøg bro mi gøn. Jagi tøg bro mi gøn. Kene wø keny-a wädhi kuni, bong dham no kiew cegni, no kiew cegni. No kiew cegni ke ba räth, en a muj, mi gøn open wäny me kal keken, me nyuth. Kene men-a ör yi, ong kidhi ba gwøg, wøng o wegi keny-a wädhi kuni, i jag mø obed wïj kwøng keny-a pødhani. Ona mene thyew ki Nehemiah keny-a kedh en. Räth-a muj ki cigg, o en thyew a muj ki jam, ki pa ji mø weng ki yöö, ki ber Nehemiah. Amen. O köbbi ken ba räth-a muj wänyi mene ni. Ba ge piny mer gø teg keny-a yudi thyew, keny-a bï ca nyöög na yudi en, ka abï mal ken. Ba ge piny ke ma ban, ka ma kud møgani. Amen. Nyodh wänyi mi gøn. Ke pa kwøb wäj thyew ne mi ka köbba cag-a ji mø teg ka ji bara nen. Da ji mø ber ka ji ni, yi da wänyi mi ne nyudh ki da bï ba dha mi pødhani. O keny-a kedhin, keny-a ka yie mal ki ka kuni, da wänyi mi nyudh ki nen, ni ka piny, ba ja ber ka teg pa kwøb wäj. Ki pa wänyi mi ne be ba pyel døj. Omø ne bï mal keny-a kì døg-a yi kwan, pyär aryø ki pon kwan pyär aryø ki akyel. Kin keløg da gïg møgø, møg-a dwaddi yïn ki pa kengø. Kwany ogen, kiri jammì gøl dwøng. Anan, keløg bong 1 minute mere kale ki yan. Ka dø wala ka dhio ken. Dø kok. Ke to ya ke jammì gwøg. Gire ja ke yi ba men. Agora gire nyuth ki ba yen. O kam dø wany ore jøgni. Bo ca dø cuku pa be gini acung gwøg ki jama. Ba ke ja dø ore wany. Wany ore røth. O døg a yab, o jani dhere yore røth, o dø kwøb ki ngø. Cungu gwøg, gire ko døg, o dwøga yu. Gire ka den. A døg røth na kele ben. Jøgni ge døg mal, jø tøng abi, ge døg mal cø gwøg, jøgni døg, dwøga ma ko gwøg. A ma cegun gwøg. Ge døg oro wäj kedi, ke won, o dwøga wäj ke pa, tyeng so ge cøg gwøg ni. Ba gin per ba tek thyo, area wa kut. Wa amal a kude dan, ni mi ka nyodh ge jwøk eni. Ken kwø tim røw, ki giri kidhi ba gwøg. Ki yo pan wäny men ni ki pa canga ji ma wor ki wäj en. Da wäny ma wor ken ni ki nyu kedhin. Matar. Yo kedh wäny men ni ba ken. Yi ba dhama dwøg pudhun. Cika köb ken. Yi mut ki teskare yie mi, ki gini mi yie ma. O yuth o thingi nyani. Ba wänyi mene ni nyuth. Ba yi ba yin. O ba gin ne en a kwøb. I cik. Møgne ti o ba bene tek per møgne ken. Keløg da gïg møgø dwaddi yin ki pa kengø. Kwany wen. Ne pede ker gøn. De wa Israel. Ayole jak. Ngane ngane gø kiti ken. Jibo da dier me cukat. Ma kwanyu gen u. Ge ba pede dhana kyel. Pede ki kwany. De kwanyu. Ngane ngane uren. Do kon weni ki pe nyengwøg. Løg abot ger ke ba kap. Konyu gen kere jammì kol dwøng. Ya cega jaga midhi nyeny ki miri løg nan period ki wang cong aboro kini. Nyi megen Edra jara nyi gwet cigi jwøk mal. Gina nyi cwøl yen ceth. Amen. Gina nyi cwøl yen ceth. Tek per o pan wäj, o pan wäny. Mena ba møg cik møg kali ki yin, ke kwø gwøg, ke nyo kwai ji møg kwai yi. Ke pa wathi o, wa ji møg kwø kal pøni. Jang pø ma beni keni, ta we kwø na kedi, wa ga run mangeny, wa meri run 30 pøni. Ki gina ber gona beni, i Junubin ba keni. Ma Junubin ka bong wa be ba Sudan ben wa keni. Gidi kenya beni podho wøk, i run 2011. Gina ber gona beni akud møg abi, i run 92, 93, 95, 96. Gidi kam run 90 ki gï piny ki run 2011. Akøra agwed wa piny ti bøl keny ni. Akøra agwed wa piny, ti bøl keny ni. Jø møg abi, ba kal. Akøra ni, ge cung. I bene piny wøk i run 2011. Anan jang ne jang oke wija kwøm. I bang run 2011, oco kwøb wu tyeng Sudan. An ogugu ba tyeng Junub Sudan. Pinyu ma ben wøk. Bugin me ber ko bedu ko pom ni. Ma wu pa dha ji me ngedhi kyel mo ken kedi. Wu pa dha ji me ngedhi kyel mo ke thop kedi. Wu pa dha ji me ngedhi kyel mo Somali kedi. Bugin me wi wun wu bedu pom ni. Pinyu ma ben wøk. O mo ga lunyi gweri ji mo podh da thyew kenya yeb gen ki embassy mi ko pom ni. Ba ken tyeng Junub. Yige da dier mi gen ki Junub ma yige da podho nen. Nyinge dwa gwere thyew. Uge døgen ije piny mi gen. So yige da be cøl ba ngø, kidhe ning ni cøl ba dual citizen. Mage kalo rang ka be podho bongo ne podho bi wøk, mini ma piny gen. Mene thyew, wiye yin kinø ngano ke ije law, keløgi ba ngana bi, ki akør møg a thyer yi, e kam run 90, run 1992, 3. Gidi run 2011. Akøra ni ge cung. Bong gïn mø man, jak men-a ke wïj kwøm. Kì bang run 2011, mø köbben kinni nen, yï dwa døg yi pinyi. Yeah. Yï dwa døg yi pinyi ma yï da pinyi nen. Mø liny kedi men-a kømmi gïn nya ka bwöny. Mø ber køn yïngi. Bwöny døg wëy, yï døg wëy. Jammì ni tye ba ge piny mø per gø teg mø be dwaddi ngänyi kenyi ni kenyi na köbbi jwøk ni kwø timri. Kenyi obeni bøl kenyi ni. De räth tyel mal. Aköb, kì bang run 70. Ba møg-a töng Jeremiah, agöggi kì räth menani. Mi obëëd akwøb, gï gwed en, de cögø räth dwøng. Jak, gï gø kwër adwøng. Gï wïgi mer yöö ceth ba ji møg-a yït. Ba ji møg-a yït ceth, ba ji møg-a pödhi møg-a yït, gï ba døg yi piny. Kwøb piny yi nuti pyëth gen, kwøb køn. De ge mer yöö, yi gï du tim gen, yi gï nyo wudhø kunani. Ángø ogöög, ángø ocwöb. Yi wø løg gwøg kì dï ngø. Ge wuth kun ni ceth. Ge ceg, ge gwøg. Orang a cwöb, ji peg piny. Dø twöng, a dhudh mal. Gïti ka døg-a ba gwøg. A di läw ka me døg. E ka me kut tyel mal. Kì ryew kut. O ngø wan ogwødhi dyeri gwed Ethra, yøl ryew kut. Anen, pyëw gø na teng. Akebe yep, akebe cong pej. Møg-a døg ki yen. De døg rang meg thyew. Mino ma cwöb kì ri ryew akut, o ryew nywag yie, kì dhi cang mø bøl ek. A gïn ko ceg a wany Ethra. O yudi thyew kì rang ngø a døg. Akut mi Nehemiah, o de kadh gen. Kal ni gen ken, ji møg-a døg, gïn udi ngø rang. Dör gïn nuge path. Anen, a ke yï räth, o du mø ki, Opan waj o dhudh ka jammì gïa thyew. Yïn kì dha ba gïa. Ma kut ya ma ko kadhun. Ka u kadhu kena ne, ka u kadhu kena ne. Digi bung waj me ceth gen. Ba ko ben kena waj ba gwøg. A ben tek per møg ne thyew ken. Jammì kì dha ba gwøg. Wege be ge ba gwede piny. Wege be ge ngany wø thyew. Kuna kadhin. Me ge ya ko ba ichak. A ichak nywag mene ki ichak run mene ne. Ken ángø ger yïn, yï ger ka ngø, yï ger kun, wu ger ka men. Ba jammì per ge teg kol obëgg ngänyi, o ke nyo bëën a bøl keny ni, o ke dhïn di thwör yädh mal, a yï kedh ka yie piny, a yï kedh ka yie mal, yun ju bëën, kipa dwaddi na ba dwaddi, yu duwøg yi piny cøl yi jwøk. Degen per gø teg. Ba ken timri. Timri, timri, timri. Lïngi cwag yi jwøk ki mø oköbbi yïn, kari tim, kipe yugi pay piny, yi jammì bøli, mø ka be cwöb. Amen. Amen. Ba yän. Dong ba pwøj. Amen. Nego døg yi wor, Obanga wan ocyegwa ki kwøj. O gïn-a oköbbi ya thyew, yi wur ji møg-a nud ki wan, ba gïjø mø døøj, kinni møgani, yïn døøj kal kömi wanyani, o yï dwa yie thyew, kinni jwøngani, en a nyimoj ki lwäng, yu nengi yen ki lwäng. Kipe gïn-a göög anan yï, ba gïn-a cïe ki yie. Gïn-a göög anan ba gïn-a yie yïn. Keløg göög a døøj, a göög a ba døøj. Nyodh a ngø yie yïn. Kipe ji ying yie ben. De gïj men-a bän, ba ken a ngø yie ji. Ji ying yie ben. Men-a yie, a yie ngø, yie ngø, yie ngø. Gïj men-a en, en a käl, oba, anen kinni, da ji mi cwög kinni yie bän. De wa ying yie wa ben. De gïr yie mi, bu tungo ba tyera. Amen. Yar yie møg-a jwøk, møg-a oköbbi yï kan. O, døøj wor. Yie ki kwøj. Dunia Media. Kalo group me, ipedhe. Ba dyër yïn a wø wïy wøn, kinni yïn a kwäy. Ba dyër wø wïy wøn, kinni dyëggi, cwaggi, nyi lïngi gen. Ba dyër kinni ki dyër, yïn nuti yï köög ki wøn. Yï nyudhi wøn gïn a dwaddi yïn. Gwøg kì ri wøn. Yï ba pwøj wø wïy wøn. Yï ba pwøj wø wïy wøn ni mi ka yie Pøøl. Kinni wa bënn wa madh-a yij namani. Pig-a madh wa bënn ba pig ákyel. Pig ni kali nam ákyel. Yïn a jwøk. Yie meni ni en a nuti cath kì yïdhi pëth wøn di champion. Kinni yï ba jwøk ma gø kì kwan rum. Yï ba jwøk ma nyi tïngi mal ki ji me yïg-a göög yïn. Ni ka göög yïn kì ri rädh men. Kì bøl keny-a yänge wï kwøb ni. Ka wang gøn yïëb yïn, a yï kööb ki køn. Kì yï pyëw gøn, ka møg-a lïngi yïn kì yï pyëw gøn. Ka gø lunyi yïn ki kwøb ba kwøb. Wuö Yuda ngäth kinni yïn thyew. Møgani, yï kööb kì yethi pädhi ji. Ka møgani, ka ge ótöng. Ji møgani, kì käjni käjji di gen, dyër mi ótöng gen. Ka wär onyik ki pädhi ji, møg-a ólïng møgani, møg-a ótöng gen. Ka cïj, óbï ba jyäg, ni ka jyäg gen kì pyëw, ni Ezra ni kanyni. Kì tyel mal, pwøj døg yïn, wiya, ba yï kööb ki yan, yï kööb ki nyari, yï kööb ki nyari. Døji, bi døji, ngïji nyigi, kì riwan. Nyigi, bi døji, wuö, ki kwäyi mi, ki läji wïj mi, bi ngïji gen. Kipe ka ngïj døj meneni, i røth. Ki ka ngïj døj meneni, ni jyäg møg-a cung. Jalani, ge lwäng gwøg kyel. De kwäjji yïn Wuö Jwøk kipe ji mø kedh. Wuö. Barang wänyi. Wëy nying gø yïëbïn. Wëy nying gø yïëbïn kì yï wänyi. Wëy nying gø yïëbïn kì yï wänyi. Wëy nying gen yïëbïn kì yï wänyi. Amen. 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 Wa jam wa Jwøk kodhøng-a mi gøn, wun a nyim ya. Wiy gïth Jwøk wu kwayyi gøn, kì cäng bøle en, men ni ba wu ka ju wär kì wïj pödhe, wiy ruwø mi Jwøk thyew, dhøg cäng Jwøk, wiy yø thyew møg-a dhøg ba cug, kì bur Jwøk men ni cug yi wun. Wiy mär mi Jwøk, wiy car mi gøn, wiy meny, kì cäng Jwøk men ni de yïn. Ka lïngi cwag Jwøk ceth, møg-a kwøbbi ki dhøg kwër mi, møg-a kwøbbi ki dhøg jø wör, ken møg-a gø løg Jwøk, ken nyø kedhi ni yi keng. Ka møg-a kwøbbi ni Jwøk, yi ke becäg, ki gwøg ki ri gen ceth, timi ri, kipa kwan cäng ca ceth. Kwan cäng ca ceth, dwar ca ceth, run ge ca ceth. Lïngi møg-a Jwøk, wiy me røw, ki dhwang, ki mer, ki mad me Jwøk. Wiy kwöm, wiy jyäg, wiy nen, wiy rat, kì ri. Ka yï dit kinda yi, kedhi jeth møgi. Amen. Amen. Døj, wuö yït kì cäng gwøg adäg kipa ørgwed mi dhø Cøl, kì cäng gwøg abïj. Ber ørgwed. Bang gøn wuö døg yït kedi kì cäng Jwøk møn-a óbï. Wïta wiye. Keløg-a da jam, wuö døg obed mal. Wuö yït. Wuö yït. Wuö yït. Wuö yït kì matar. Ba yïëy mi wøn, ken møg-a rømi wuö yïëy ceth kì bøl Jwøk. Wøn wa wëggi wøn, ko nywag wøn ki wun, ko nywag wøn ceth. Pa mene ba ki bera wa ben, ba ki bera ji Cøl ben, bera ki bera piny Cøl. E kwø tyëny ki tim, lïnge cwage Jwøk. Amen. Ngan yedi yïth me lïng, we lïng. Gïn døj ba ken jini, møg-a yïth yïth ki köbbi yïn ba ji yïth wun keth a Jwøk. Amen. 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 Døj wun a nyim ya, me rømi wiye kwøm kway.